Tingkum rambiu daw hu thangc rui Manipur khou lungc bammei ntaimei zat tuang kungmei kamung tingkum khou guangliang guatnamei, kapu kasai kakaina daeng khou mi tat kanmei alu rui kai guang lana nzianmei tektu tuzang nchamhna, katan kalu khang kapu ning nunc rui ngammei lungc khou kaipat ti lana nzianna suaihiamloumei kamung Ningol Chakouba kamung guangmei le kazauhna Manipur khou lungc bammei kaguay khou kakaina kachai kapu ning kak khou nbuna nzianmei nai bam kandiu tho twna Kumbi Assembly Constituency tuang MLA Sanasam Premchandra rui mi guayna khang thuanriumei lat salou kan e. MLA rui nbuna sa kanmei kiu tho, Ningol Chakou guangmei le kazauhna Manipur khou pat bammei zat kanei tuang ri hei nthek lana Manipur khou lungc bammei zat ti kaguay khat le khat ta nzian kadanna chwncham latchamhna lungh khang MLA tei rui sa kan e. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯔꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯜꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏꯐ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ Hindu ravchaptatmei nunc tuang nthukmei ngai Diwali kamung November 1 nei India kabam kaguay khou tatkei kan e. November 1 nei Bangladesh khou lungc bammei Hindu ravchaptatmei ntaimei kaguay rui ni Diwali ngai hei tatkei kan the. Bangladesh Sylhet khou lungc bammei kaigup ruh kathumh kariuna, kainung kaizang akhatni chengluan kaguay khou candle danna ngai tatkei kan e. Nbuna Sylhet khou tingkum pum tatkei bammei Hiai kamung ni Laichom Leikai tuang pukhri daihmei khou tatkei kan the. Jal Jeevan Mission New Development Bank tuang Joint Action Committee rui Manipur Chief Minister N Biren Singh khou tilou khang Minister Awangbow Newmei khou October 22 nei tei Jal Jeevan Mission Bank khou talou kanmei tuang bill asei nganvna tiipat makmei zaeng rui memorandum tiilou kan tuang e. Tiki asei nganvmei lungc khou state government rui nzihmei natlam saguang makmei theilayna committee form swlouna pending bill kaguay hei tiipat khang saguang kan tuang e. Nbuna Tamenglong District bang khou naimei Tawsem Sub Division khou taanc kei kanmei Jal Jeevan Mission taanv kaguay hei bill zaihmei lungc khou tiipat mak tuang nai thei guang punimei November 7 louthuan tuang khwang 6 khou rui thauna November 8 tingzin khwang 6 nganvna zaeng nei nei hei Tawsem Sub Division bang khou naimei area National Highway 37 khou total shutdown sw puni the twna sa kan e. Mi tuang bandh khou hei medical, electricity, media, water supply ta thu thing mak ge twna press statement khou tei sa kan e. Mi tuang bandh khou hei National Highway 37 khou taanc bammei machinery taanv kaguay nthek ni nei e twna ni sa kan e. Mi kumhmei bandh ti hei tiipat mak khang state government akhatni concerns authority rui zaihmei lungc khou pending bill kaguay tiipat khang twmei hei e. Mi tuang latlam kaguay hei Angam Kapmei JAC convener, Kami Gangmei JAC co-convener, Adim Kapmei JAC secretary, akhatni Gideon Gangmei JAC joint secretary, Jal Jeevan Mission tuang JAC kaniw rui suai swlouna tiipat kan tuang e. ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯟ ꯇꯧꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ meeting ꯑꯁꯤꯅ mediaꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ Jiribam District bang khou naimei Mongbung kailuang khou N Noren kai khou Jiribam khou posting tana bammei Sub Inspector Shah Jahan kapu zanc mak kanmei Ibocha ta kamei le bam nsamei constable akhat rui tamei kapluailou kan the. Constable zanc tei Akoizam Bikramjit kaw e twna sa e. Mak kanmei Sub Inspector tei Yaripok Tapokpi khoumei e twna sa e. Posting ta chap bammei rui samei theilayna, ntaw Manipur khou Kuki akhatni ntaimei zat kanei kak khou rih sw bammei le kariang naina, Kukimei rui Mongbung nam khou tamei kap katup sina bammei bam khou security swna duty sw bammei tuang e twna sa e. SI tei duty swna bam khou constable tei rui tamei kap kan tuang e twna sa e. Jiribam Police SP Robinson tuang team rui kabam khou tatang lana case register swlou kan the. Ntaw nganvmei lungc khou constable tei rui akumhmei zaeng rui kap kan tuang cho twmei nthanna thei pat mak la bam e. Manipur khou bammei Kuki-Zo zatuang loutai loudi luaiguangmei kaganv khou ngaimei kamung Chavang Kut Festival 2024 Kut for Christ hei 1 Corinthians 10:31 tuang latkaeng, nang rui tumei zangmei taanmei akhatni ramh kaguay hei Ravguangc hym khang ta nu twmei latdyn bangc khou Kut Festival hei tatkey kan the. Mi tuang festival hei Kangpokpi District kabam padeih khou tatkey kan e. Thomas Ground, Saikul Hill Town, Gelnel Village akhatni Leimakhong Hill Town khou tatkey kan e. Chavang Kut Festival hei Kuki-Zo Nampi Tauna KZNT rui lenglouna tatkey kan tuang e. Kamung kahouh thau khou tei Reverend Thangsat Kipgen, Convener KZNT rui riuloumei lat salou lana, Kuki ntaimei ri khou rui thei kanmei nunc ta ningtowmei le chakhwang swmei lun lialou kan e. Kamung tuang speaker tei Dr. Reverend Hemkhoson Chongloi, Principal TTS Kangpokpi rui laalou kan e, akhatni cultural show tei Khangzang Area Youth Union rui laalou kan e. CoTU joint artist rui nuhgaymei lu sualou kan e. Kamung khou tei Committee on Tribal Unity, CoTU Sadar Hill, Chief Association akhatni Kuki Inpi Sadar Hills kaniw rui kamung khou tei guang kazauhlou kan e. Manipur Police rui KCP nummei akhat kazanc Senjam Suraj Meitei katingkum 25 kapu S. Nilakomol Meitei ta nim kan the. Tat kamei October tam 11 zaihmei kaganv khou kamei rui hei Senapati khou bammei ganv nei ta assault swloumei case khou kazauhmei akhat re twna sa e. Kamei ta lamsang khou nim kan tuang e. Mi lam khou case akhat register swlouna police tei rui phuzinmei taanv sinthau kan the. Katingkum 22 namei ntumei na khat katuang rumlung khou rui riang thengluailou bammei ariu kan e. Dula neilou thuan khwang 3 makhai zang khou Thoubal District bang khou naimei Lamding Khumanthem Leikai khou pat kan tuang e. Kamei hei tabui zang khou rui riang thengluailou bam tuang cho twmei ntaw nganvna thay nthan patna na bam e. Kalam akhat dat rui Wangu Naoda Khong khou naimei IRB post khou rui IRB personnel akhat karana theilou bammei ariu kan e. Dula nei kalan khwang 2 makhai zang khou ariu kan tuang e. Thei kanmei tei Thoubal District bang khou naimei Salungpham khoumei kazanc Thangjam Suresh kaw e twna sa e. Kamei tei ariu rap khou tei Kumbi PHC khou phungc guang lana zauc the tiki kan ngam makna mak kan tuang e twna sam khou tei sa kan e. Mizoram Chief Minister Lalduhoma rui National Food Security Act NFSA scheme bang khou rui napsam nphang tow makmei dungsimei nunc khang state government rui special ration card tii puni the twna sa ndauh kan the. Dula nei state's hand holding scheme akhatni National Livestock Mission launch swmei mung khou Mizoram Chief Minister rui special ration cards hei kaikhun 2500 khang tii puni the. Mi khou hei lakh 1 beneficiaries rui kadaw chamei tei laalou puni the twna sa kan e. Beneficiaries kadah nimei khou hei local councils akhatni NGOs nunc rui government ta nkhalou khang Lalduhoma rui zaenghuay kan e. Mizoram khou ration card holders hei categories kathumh nai e, yellow, blue akhatni white twna nai e. Kumna asei luan tiipat nimei special ration cards hei rui red colour puni twna sa kan e. Songgol nam Sangaikot Subdivision, Churachandpur District khou npan le kha surumhloumei suangtu khou rui food poisoning swna gaanv ruh hospitalize sw kan the. Police tuang cham theilayna Songgol nam khou food poisoning khou rui gaanv ruh Churachandpur District Hospital khou phungc guang kan the. Mi lungc khou tei ntumei gaanv panguh kazauh e twna sa kan e. Mi tei nam khou kaikhun asek zingbangc tek tu, tu kariu kanmei khou ganv khat kai rui kha surumhloumei le tuna npan suang kariuloumei phungc guangna mi ganv tei tumei nunc food poisoning sw kan tuang e twna sam tei rui tithay kan e. Npan ganv tuloumei guay tei kaniw bung su, diarrhoea akhatni nruina Churachandpur District Hospital khou phungc guang kan tuang e twna sa kan e. Mi dak khou Nungsang nam Ukhrul District khou ni ganvthauh nei num khou rui rey guangmei mpan tulou khou rui kanei khang simei Assam Rifles rui ravzauh bam e twna sa. Mi dak khou Nungsang nam Ukhrul District khou ni ganvthauh nei num khou rui rey guangmei mpan tulou khou rui kanei khang sina Assam Rifles rui ravzauh bam e twna sa kan e. Assam Rifles rui first aid tiiloumei tang District Hospital Ukhrul khou ravzauh khang phungc guang dat kan e twna sa kan e. Rongmei Naga Council Manipur tuang President KC Savio rui zayloumei bangc khou Rongmei Naga Youth Organisation Manipur President Richard Kamei, Rongmei Naga Student Organisation Manipur President Daichui Gangmei kaniw rui pumh kasimei bam tatna zauclou kan the. Tamenglong District bangc khou naimei Renglong akhatni L Pabram nam kanei kak khou naimei tan pumh tei tingmik tingmik khou kasi keyna bampui zaeng rui namna nunc khang kadaw cha makmei ariu bammei tei Rongmei CSO team rui howlou khwan e. Pabram nammei kazanc Lungdingbou rui sa kanmei kiu thu, mi tuang pumc naimei paan rui nansw langguanmei, ngin chaga tatmei, kaiswlou tan tatmei khou mpeyna nkhavlouna guang e tiki, ntaw pumh tuang lulung hei kasi key bammei hei namna nunc aniw khang na ramh makna, mi tuang cheng khou tat bammei mathiu khang kadaw cha makmei hei ariu puni the. State government rui namna nunc khang kakhatlouna zaihmei lungc khou pumh talou khang sa kan e. KC Savio rui sa kanmei kiu thu, mi tuang pumc hei rui namna nunc khang gengmei tiilou bam tuang e tiki, pumh tuang lulung kasi guangmei hei government rui zaihmei lungc khou kasiamhlou lana accident panuhmei azuh khou rui kalou khang sa kan e. Mbuna sa kanmei kiu thu, state government rui mi tuang pumc kasiamh nimei khou project daihmei akhat kasiamh pat lana talou khang ni sa kan e. Rongmei Naga Student Organisation Manipur President Ripuilen Pamei akhatni Rongmei Naga Youth Organisation Manipur President Kamei Meikhangsuang kaniw rui tiipatmei press statement theilayna Senapati District bangc khou naimei Kodom Khullen nammei V Rangou Blesson Poumei akhatni Liai Khullen nammei Dalou Poumei Nagamei na kanei ta October 31 nei Senapati tat khang guangmei ta Lamsang khou Arambai Tenggol akhatni ntaimei nummei khwang e twna lumsimei nunc rui bai kabiulou kanmei tei tanna nuh ni makmei ndauh kan e. Nagamei na nei ta tingmik phina taanc tuna bammei na nei kanei hei Thoubal rui guay phungna Senapati khou zuan khang tatmei changkam khou pat kan tuang e. Kanei hei guay zuan lana kaikhun khang kage naimei piu khang ryanrana phizu tat bammei tuang e. Tat kanmei tingkum 2023 May na 3 nei tei Nagamei tuang meeting UNC rui lenglouna bam kanmei khou ntaw Manipur khou zat kanei kak khou pat bammei ri khou hei chuzaenghmei phungc guang khang Nagamei aniw rui karam di kho twna latding laalouna chuzaenghmei phungc guang khang karamna bam tuang e. Mbuna RNSOM akhatni RNYOM rui tanna la ni makmei thu Nagamei na nei ta bai kabiuloumei na ramh makna kanei rui taanc patmei talan dui phi tana sini kasut ta dat kanmei taanv hei tingmik phina taanna tat bammei maansei akhat ta chakhwang sw makmei thiak ge akhatni zat akhat ta ramh sak makna swmei thiak ge twna sa kan e. Tat kanmei kaganv asek khou ni ntaimei nummei akhatni Arambai Tenggol rui Nagamei tuang gari asutmei, syan kakhamei, nimzaymei, bai kabiuloumei taanv hei nthek makna tat key bammei ariu the. Mi kumhmei thiak hei la ni mak ge twna sa kan e. RNSOM akhatni RNYOM kanei rui mbuna sa kanmei kiu thu Nagamei na nei ta bai kabiuloumei khou kazauhmei kaguay tei nzihmei latzan swlou khang Manipur government akhatni nzang khou bammei CSO kaguay khou sa kan e. Mi kumhmei thiak hei huduan khou padat mak khang ni sa kan e. Nagamei tuang apex body rui taanc bammei taanv kaguay Nagamei khang gay nimei khou thu ban guangna taanc puni de twna RNYOM President Kamei Meikhangsuang akhatni RNSOM President Ripuilan Pamei kanei rui suai swlouna sa kan e. Manipur Sports akhatni Cultural Association, Assam rui kaphian kazatmei kamung dula nei tatkei lana Manipur Sports Festival taanc pat khang latding laalou kan the. M Dip Singh Memorial Academy, Bina Kandi Part 2 tuang auditorium khou tatkei kanmei meeting khou tei A Nanda Babu Singh, K N Chand, R K Gopal Sana, Irom Gouramani, N G Upendra Singh akhatni Rajmani Hourangbam kaniw rui sakhwang swmei gin swna kamung guang kazauhlou kan e. Meeting khou tei minna kaphian kanmei tang thangta, boxing, sepak takraw akhatni baih baihmei events azuh nai khang latding laalou kan e. Guang punimei kum 2025 January ruh padeih, ruh pangu akhatni ruh charuk khou Barak Museum akhatni Library, Bantarapur Ground khou Sports Festival hei tatkei puni twna dimlou kan e. Athletics khou under 14 akhatni under 19 khang 100 meter race, 200 meter race akhatni long jump kazauh puni e. Association rui school kaguay khou tat lana sport festival lam khou satat puni e twna ni sa kan e. Sport festival tuang tamhmei kiu thu, Manipur peng khou bammei chabuan kaguay ta talih palupmei khou nbu thauna national akhatni international level khou akhiam ngam khang twmei hei e. Festival khou tei Assam khou bammei ntaimei kaguay rui kadam guangla chamlou khang association rui tithaylou kan e. Manungda sanna khotnabagi irang ama ithil ama pibata nattana angangsingsigi chaorakpa personality develop touba amasung miga mayoknaba ngambagi sakti ama phangnabagidamakta hairiba eikhoigi associationsina festivalse sinjabani. United Naga Council, UNC rui kakhuay makmei Nagamei ganei ru khou lo tuanmei taanv lut swmei baanc keiloumei ti hei tanna nuh ni makmei ndauh kan the. October tamruh akhat 2024 nungc tei Poumai Naga tribe mei V Rango Blessing, Kodom Khullen akhatni Dalou Liai Khullen kanei ta Arambai Tenggol rui Lamsang area Imphal khou rui nimjayna syan asut kanmei khatni bairanna bailou kan tuang e. Kanei tei Thoubal khou rui guay phungna Senapati tat khang tat bammei sengkham khou nimna baanc keihlou kan tuang e. UNC rui Arambai Tenggol tuang taanv tei tabui zaeng rui taanc bam tuang cho twna than kan e. Naga Apex Body tei rui Manipur khou bu ruhna kanei nbu latlu nai guang kanmei khou Nagamei kazauhna communities azuh rui kungmei ariuna guang kan tuang e twna sa kan e. Manipur tuang latlu khou Kuki, Zo le Meitei kak khou chuzaekmei nai dat khang Nagamei rui ngammei lungc khou karam bam tuang e tiki Nagamei ru khou simei taanv azuh talou bammei nthek makna bammei ti hei pian makmei ndauh kan e twna sa kan e. UNC rui kakhuay naimei nunc ta phupat lana katumhmei lungc khou dandi tiilou khang state authorities khou demand sw kan the. Kumna lo theilayna kabiumei nei khang nchumhmei latzan swlou o twna demand sw kan e. Nbuna kazi naimei civil society organisation nunc rui mi tuang lam khou zaucgutlou khang ni zaenghuay kan e. Mi dak khou UNC rui chengkui sengdak khou syan neymei, nimjaymei khatni kapin kariammei taanv hei ntheklou khang swlou o twna kazi naimei nunc khou appeal sw kan e. Nbuna state khou lungc bammei meic gaymei khang kakhatlouna national highways akhatni inter district highways khou syan neymei kakhamei hei ntheklou khang ni zaenghuay kan e. Cham ngalou the.